Пуры кечӹ, кырык мары патыр халык. Дӓ ти кӱэрӹм пиштӹмӹ, паркым ӹштӹмӹ паштек тӹштӓкен сирӹмӹ. Ти вӓрӹм кырык мары халык ви доно ӹштӹмӹ, цеверемдӹмӹ, сирӹмӹ. Сӓмӹрӹквлӓлӓн ти паркым перегӓш келеш. Вӹдваж йоген лӓктеш тиштӓкен шайылнем. Сек первижок тишкӹ мышкаш толыныт ылын, выргемӹм шӱӓлтӓш валат ылын Йоласал кырык гӹцӹн кырык мары ӹдӹрӓмӓшвлӓ. Дӓ вӹд йӱӓш, ну, вӹдӹмӓт тишецӹн намалыныт ылын. А кӹзӹт шайылнем шагалтен пурам, кыштакен кӧргӹштӹ улы вӹдваж йоген пыра, тӹштӓкен лиэш цӹвӹлгӓш, мышкылташ лӓвӹрӓ гӹцӹн. А кӹзӹт вӓшлинӓ кырык мары патыр ӹрвезӓшӹм, тетям. Кыце лӹметшӹ, кышец ылат? Данил, Тарашныр гӹц. Тарашныр гӹцӹн, тӹ кышты ылеш? Пиштерлӓ дон палын. Тӹшец ялын толынат ма? Ау, велосипед, мӹньжӹ кӹзӹт папавлӓ дон толын. Тиштӹ мам ӹштет ти паркышты? Каштына. Нӱштӹлӓш пыренда малын тӹшкӹ, вӹдӹшкӹ? Окей. Ӱштӹ. Ӱштӹ. Кышты тыменят? Пиштерлӓштӹ. Яжон тыменят? Тройкывлӓэш. Кымытанвлӓэш. А? Кымытанвлӓэш. Тройкывлӓэш. Ӹне ӓтят дон ӓвӓтӹм колыштат? Колыштам. Вӹзӹтӓнӹм кычы. Тижӹ кӱ, тӓнгвлӓэт ылыт? Кышец ылыт? Йоласал гӹцӹн. Кышец ылат? Йоласал гӹцӹн. Кыце лӹметшӹ? Тимофей. Тимофей, кышты, тиштӹ Йоласалышты тыменят? Директор школжын кыце лӹмжӹ ыльы? Сергей. Сергей веле ма? Ӓтяжӹ? Александр. Невский. Сергей. Пушкин Сергей. Сергей или Александр? Алекс... Директорымат пӓлӹ ма? Кӱ вуйлалта школдажым? Молода. Александр... Сергей Анатольевич. Во, ит тыргыжланы. Яжон тыменят? Йоласал гӹц, молодец. Тиштӹ мам ӹштӓш толынат? Нӱштӹлӓш? Мадаш. Со тиштӹ мада, да? Молодец. Ай, вӹзӹтӓнӹм. А мӓ кӹзӹт пыреннӓ беседкышкы, ну, марлажы пураат агыл тидӹ, кӓнӹмӹ вӓр ылеш. Тидӹм ӹштен малын: тишкӹ сӓмӹрӹквлӓ, арвӓтӹ доно армары, хынавлӓштӹм тишкӹ кӓнӓш пыртат. Ӓрӓкӓм йӱндӓлӓш, кравецӹм качкындалаш, юр гӹцӹн шӹлӹндӓлӓш, йори ти левӓкӹш нӹмӹтӹ ти мам, кӹдежӹм манмыла, марлажы. Дӓ ти вӹдваж кылдалтеш пӱэргӹ доно, ӹдӹрӓмӓш доно. Ӹдӹрӓмӓш техеньок вӹд ганьы пышкыды, ласко дӓ цӹтӹмӓш ылеш, а пӱэргӹжӹ техеньок виӓн, пингӹдӹ, цаткыды пӱэргӹ ганьок ылеш. Седӹндоно ти вӹдваж пӱэргӹ доно, ӹдӹрӓмӓш доно кылдалтеш. А теве каеш кӹвер, ти кӹвер гачын армары арвӓтӹм намал вашташашлык ылеш. Техеньӹ овуця улы кырык мары сӱӓнӹштӹ. А теве пушӓнгӹ шалга, икӓнӓ-иктӹлӓн ӹнянӹмӓшлӓн согоньлалтеш ти пушӓнгӹ. Тишкӹ, ти пушӓнгӹшкӹ сӓмӹрӹквлӓ, мары дон вӓтӹ, сӓкӓт сыравачвлӓм дӓ икӓнӓ-иктӹлӓн ӹнянӹмӓшӹштӹм ти пушӓнгеш сырален кодат, дӓ сыравачыжым, ключыжым шуэн колтат ти йӓрӹшкӹ. Иктӓт ӹнжӹ моэп, дӓ лошкышты иктӓт нигынамат ӹнжӹ пыреп. Сек первиок тӹ тенгелӓн пӹркем пандывлӓэцӹн пиченӹт ылын пичӹм, Хангавлӓ гӹц ӹштӹделыт ылын, папи-тьотивлӓнӓ ӹштенӹт ылын техень пичӹм. Кӹзӹт когон юр юреш, седӹндон мӓ тӹшкӹ миэн ана керд, ӹшкеок ужыда. А кӹзӹт мӓ пыреннӓ Йоласалышты вӓрлӓнӹшӹ ПТУ 29 маналтеш. Шукынжок Кырык сир кымдем гӹцӹн тишкӹ тыменяш толыныт, Йыл вес сир гӹцӹнӓт тыменяш толыныт, у шанымашвлӓм пӓлӓш, дӓ тиштӓкен у шанымашвлӓм веле агыл пуэнӹт, кидмастарвлӓмӓт тымденӹт. Кӹзӹт мӓ вӓшлиннӓ Соловьёв Николай Васильевичӹм, тӹдӹ изиш мӓлӓннӓ шайышталеш СПТУ 29 гишӓн, 29 марлажы. Кынам пачылтын, махань ин, махань ин чучылтын дӓ кӱвлӓ пӹтӓри директорвлӓ ылыныт, вуйлатышывлӓ ылыныт кӱвлӓ. Август тӹлзӹн 1975-шӹ ин школ-интернат вӓреш пачмы, тӹнӓм маналтшы, СПТУ 9 маналтшы. Вара тымдаш тӹнгӓлӹнӹт кым иӓшлӓн тиштӓкен, кым иӓш курсвлӓн. И пуэнӹт среднее образование профессий сага. Всё, маналтеш вара средний сельский профессионально-технический училище 9. Вара кынам икань номервлӓм пуаш тӹнгӓлӹнӹт хала доно солавлӓлӓн, то лин колтен СПТУ 29. СПТУ 29 маналташ тӹнгӓлӹн. То есть уже нумераци вӓрештӹяш тӹнгӓлӹн. А то ылын халалан отдельно, солалан отдельно. Мӹнь ӓшӹндӓрӹмӓштем, вот, сек первый директор тиштӓкен ыльы Скворцов Михаил Иванович, шачынжы Кушыргы, участник войны. Тыменьӹнӓм ӹшкеӓт 75-й годын сентябрь гӹцӹн тиштӓкен. А кӱэш тымень лӓктӹндӓ тӓжӹ? Мелиоратореш тымень лӓктӹнӓм тиштӓкен. 8-месячный курс ылын. А мӓ годымна техеньӹ ылде вет. Уке, тӓ годымда ылде уже. Вара тӹдӹ паштек Смирнов Вячеслав Прокопьевич директореш шагалын. Пӹтӓришӹнжӹ ылын тиштӓкен завуч. В основном тиштӓкен общеобразовательный предмет тымдышывлӓ школын-интернат работниквлӓок. Вара тӹдӹ паштек, Вячеслав Прокопьевич паштек директореш шагалын Лишканов Зиновий Егорович. Эдем практик, ылын главный инженер ПМК-шты, начальник ПМК ылын, ПМК-1-ын, Мариймелиорацин, вот как раз мелиораторым тымденӹт, тӹ веремӓн когон ылын техень лӹмлӹ професси. Зиновий Егорович паштек директор шагалын Утюков Нестор Иванович. Кӹзӹт халашты пенсийӹштӹ, правда, но тыр ак шӹнзӹ. Когон ротая пӓшӓвлӓм. Нестор Иванович паштек директореш толын Яндыбаев Геннадий Николаевич. Ага. Вот Геннадий Николаевич паштек вара директор лин Соловьёв Геннадий Ильич, 96-й год якте. 96-й гӹцӹн, декабрь гӹцӹн мӹнь шагалынам директореш. Тӹнӓм вет политикын выборный тамахань техеньӹ. Геннадий Ильич карангеш по собственному желанию. Директор шагалташ тӹнгӓлевӹ. Вот техень политика, как раз перестройка. А фамилия даже икань. А? Икань фамилия даже, манам. Фамилия икань, родственник агыл. Шачынжы ылеш Кузнецов монгыр, Ила монгыр тӹштӓкен, Геннадий Ильичжӹ. А мӹнь ылам Усола монгыр шачын. Ну, 96-й год гӹцӹн ротаенӓм, тиштӓкен мӹньӹ пӓшӓленӓм. Директорышты 2005-й якте, вот якте. Чучын тӹнӓм вара. 2005-й годым чучтелыт эче. 2005-й годым питӹренӹт училищым Ардан и Юринын питӹренӹт. Вот выпускной группа толын тишкӹ тыменяш. Мӓ линнӓ филиал. Хала училищын, 10-й училищын филиал линнӓ. Кок и вот существуеннӓ как филиал, вара уже училищым как таковой питӹрӹмӹ. То есть набор, ну, наборым ӹштӹмӹ агыл. А малын чучынжы? Шукын ядмаш улы. 90-й годвлӓн, конец 90-й годвлӓн ти профобразование, начальное профессиональное образование Российской Федераци шуэн колтен республиканский финансированишкӹ. Вот вопрос шагалын, махань училищым кӹтӹртӓш, потому что республиканский бюджет тинӓр училищым, 31 училище ылын тидӹжӹ, тинӓрӹм сӹнген ак керд, шыпшын лыктын ак керд. Седӹндон кӹтӹртӓш тӹнгӓлӹнӹт училищывлӓм, училищым. Ну, а тенгежок вет, кыце ӹшке пӓлӹмӓштӹнӓжӹ, СПТУ-жы мӓмнӓн, ти Йоласалжы ӹшкеок туримӓт шӹнден, вольыкымат ӹшкеок анжен куштен, цилӓ ӹшкеок манаш лиэш. Вот, ну, как раз... Полный финансированиежӹ. Да, 90-й год, 90-й годвлӓ годым как раз, вот конец 90-х, тидӹ начало 2000-х годов манаш лиэш. Питание гишӓн оксам чӹдӹн пуаш тӹнгӓлӹн тӹдӹ. Ну, мӓмнӓн учебный хозяйствына, тӹштӓкен ышкалвлӓмӓт урденнӓ, КРС ылын, саснавлӓмӓт урденнӓ, паят ылын. Ага. Ӹшкӹмнӓн нырна ылын, кыштакен учениквлӓ труенӹт, тыменьӹнӹт ротаяш. Вольык анжашат тыменьӹнӹт тиштӓкенок. Переработкымат ӹштенӹт. Вот шӹшер фактически мӓмнӓн ӹшкӹмнӓн ылын. Тӹ шӹшер гӹцӹн ӹдӹрвлӓ, повареш тыменьшӹвлӓ, сырымат шолтенӹт, тывыртышымат ӹштенӹт, патылымат ӹштенӹт. А пай мӓмнӓн ӹшкӹмнӓн ылын, столовыйыш поставляеннӓ. Питание шотышты. Седӹндон веле лӓктӹн кердӹннӓ, лӓктӹн кердӹннӓ тӹшкӹ яктежӹ. А пакылажы вот... А фактически келеш содержаяш училищым тиштӓкен. Ти питание пасна, вет ылын зарплата. Понятно. Плюс техникым содержаяш, запчастьшы, ГСМ-жӹ учебный ездавлӓэш. Шонна вара тӹшкӹ якте, что ГСМ-лӓнӓт такой пришли, вара учениквлӓ в конце концов, учениквлӓ ӹшке тӱленӹт бензинлӓн машинӓ доно кашташ. Плюс пасна помещени когон шукы, налогым тӱлӓш келеш. Понятно. Освещение, отопление. Газ. Вет мӓмнӓн даже котельныйнам если шотаяш келеш ылын гӹньӹ. Ӱлнӹ лабораторий комбайнов и двигателей ылын, ик котельный ылын. Общежитиштӹ кокшы котельный ылын. Тиштӓкен кымшы котельный ылын, нӹлӹмшӹ котельный ылын учебный хозяйство, и вӹзӹмшӹ котельный ылын мӓмнӓн ПМК сирӹштӹ, мӓмнӓн ПМК мастерской. Маняр уголь келеш ылын тиштӓкен. Ӓшӹндӓрӹмӓш когон яжо. Коллективнӓ когон цаткыды ылын мӓмнӓн, техень дружный. Махань пӓшӓм ӹштӓш келеш, корабльыштыш гань, аврал гань, часто пӓшӓм ӹштӓш келеш гӹнь, организованный вот мужик бригада техеньӹ, ӹдӹрӓмӓшвлӓ тоже иквӓреш шуды салаш лӓктӹнӓ, шагалына тиштӓкен коллективге моло. В общем, ӹлӹмӓш весела тиштӓкен. Шолын тиштӹ ӹлӹмӓш пиш. Да, ӹлӹмӓш шолын, Йоласалыштат ӹлӹмӓш шолын. Народ каштеш, потому что мӓмнӓн вет училищынажы разбросанный фактически. Понятно. Ӱлнӹ тиштӓкен мастерской, вес тӹрӹштӹ мастерскойвлӓ, общежитие, лабораторийвлӓ. Народ шолеш веле, каштеш. Вот кӹзӹт моло ирок анжал колтем. Йӓнгеш солык. Солашты иктӓ гӓнӓ анжет, иктӹ-кокты каеш, каштыт. Яра тенге, тау тӓлӓндӓ. А кӹзӹт шайылнына каеш ош церкӹ. СПТУ веремӓн, кынам тиштӓкен сӓмӹрӹк, ну, тыменьшӹвлӓ ылыныт, тӹ церкӹштӹ ылыныт кӹдежвлӓ, кыштакен тымденӹт сакой йиш уроквлӓм, дӓ тенгеок тӹштӓкен качкаш пукшенӹт ылын. Группа ылын, ӹдӹрӓшвлӓ тыменьӹнӹт кыштакен. Качкаш шолтенӹт ӹшкеок, кыдым вара тӹ качкышым пукшенӹт тымдышывлӓлӓн дӓ тыменьшӹвлӓлӓн, кӱ тиштӓкен тыменьӹн ылын. А кӹзӹт мӓ вӓшлиннӓ Маринелла Степановнам, тӹдӹ тымдышы ылын, СПТУ кынам пӓшӓлен ылын, математика урокым тымден ылын вет, ӓне? Дӓ ылын тӓмдӓн ӹшке группыда. Ӹдӹрӓшвлӓ, ӹрвезӓшвлӓ, ӹдӹрӓшвлӓжӓт. Ӓне, маняр группым тымден лыктында? Мӹньӹ пӓшӓшкӹ толынам ти Йоласал профтехучилищышкы 1987-шӹ ин. Должность ылын освобождённый комсомольский секретарь. Ишмяков Вадим Алексеевич мӹньӹм тишкӹ приглашаен. И тишкӹ пӓшӓлӓш толынам как... Сӓмӹрӹквлӓ ылында цилӓн, сӓй. Институт паштек сразу. Вадим Алексеевичшӓт. Вадим Алексеевич мӹнь гӹцнем кок и анзыцын толын. Ма тӓ ӓштедӓ, вот пӹтӓриш гӓнӓ отношений кыце тетявлӓ докы, учениквлӓ докы отношений, уважительный отношений. Пиш кон пуры тымдышывлӓ ылыныт. Ӹшке тетявлӓ ганьок, ӹшке, цилӓн тетявлӓ гань отношений ылын. И вот 80-шы годшен, манмыла, изи мытык перерыввлӓ доно училищӹм пӹтӓрӹмешкӹ, 2007-шӹ и якте ровотаенӓм. Получаялтеш 27 и. Пиш кон шукы. 27 и. Ну, в основном мӹлӓм попазенӹт ылын халаштышы учениквлӓ, йоласалвлӓ, местныйвлӓ, как бы управляяш изиш нелӹрӓк ылын манын, ядыныт. Тидӹ когон кого доверие мӹлӓм ылын. Колыштделыт, ане? Ну, мӹнь Шукынжок. ам жалуйы. Школыштыныт техень отношений. Сек соты ӓшӹндӓрӹмӓштӓ махань кодын? Соты ӓшӹндӓрӹмӓш. Кӹзӹт ӓштедӓ. Ӹлӹмӓшемжӹ цилӓ тишӓкен эртен. Тетявлӓэм тиштӹ кушкыныт. Марем тоже тиштӹ, Георгий Сильвестрович Иванов, ровотаен, музыкантышты. Пиш кон шукы выездной концертвлӓ, агитбригада сильный ылын. Лагерьвлӓ ылын, кон шукы гӓнӓ кӓнгӹжӹм круглосуточный ти трудовой лагерьвлӓн сменын начальник, кок ӓрня доно ӹленнӓ. Сменын начальникӹштӓт вӓрештӹн ровотаяш. Интенсивный техень ӹлӹмӓш ылын. Но эче попымы шоэш, что всё-таки сельский профессиональный технический училище ылын. Сен доно мӓмнӓн колхоз гань ылын. Ане, цилӓ пӓшӓм ӹшкеок ӹштенӹт. И тетявлӓ доно вӓрештӹн пӹрцӹштӓт ровотаяш. Вольыкымат анжаш. Вольыкымат анжаш. Нырышты. Нырышты. И сусу ылмылат, например, хала ӹрвезӹвлӓ, кыды крӓпляжӹмӓт кычен мыштыде. Ане, тишкӹ толынытат. Тишкӹ толыныт. Адъютантвлӓ манам ыльы кок хала ӹрвезӓшӹм, потому что всё время сагаок ылыныт, ну, техень когорак кӓпӓн ӹрвезӹвлӓ, и палшалташ ядат, например, теве кодшывлӓм, мавлӓм моло. Кӱ пӓшӓэш кодындалеш или ӧркӓнӓлеш, нӹнӹ Кодыт ылын, палшат. Кодыт, палшат ылын. Мӹньӹн только яжо впечатлением веле кодын. Ти училищӹн не только учительский, педагогический коллектив гишӓн, но учениквлӓ гишӓн. Мӓмнӓм анжат, сойтокат пӓленӓ, тыменьшӹвлӓ, кӱ тыменьӹн ылын СПТУ 29-ӹштӹ. Ӓнят, иктӓ согоньда улы келесӓлӓш тыменьшӹвлӓлӓндӓ, шамаквлӓдӓ. Цилӓлӓн, конечно, шулыкым, в первую очередь, манмыла, шулыкым согоньлем. Согоньлем, чтоб цилӓн лиштӹ пӓшӓ йӓнг семӹнь, достойный пӓшӓ лижӹ. Желаем, чтобы семняштӹштӹ яжо лижӹ цилӓ, тыр ӹлӹмӓш лижӹ. Дӓ тишкӹ хыналаш. Хыналаш шӹренок, конечно. Прошло незаметно, и юность нашу уже не вернуть. Теперь мы давно все повзрослели, и больше проблем, и больше забот. Но детские годы мы будем помнить, родное село и наших друзей. Еласы, еласы, родные Еласы, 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 родные Еласы. Мы все отслужили, вернулись домой. Пусть все поженились, а он холостой. Но будем помнить, что я из Елас. Девчонки потом, а с друзьями сейчас. Первым делом, первым делом мы с друзьями. Ну, а девушки и девушки потом. Еласы, еласы, родные Еласы. Еласы, еласы, родные Еласы. По разным дорогам, по всей Руси, нас судьба разнесла. А как бы хотелось хоть раз нам собраться и вспомнить, что было, представить, что есть. Конец декабря, на улицах снег, а бал-маскарад наш в самом разгаре. Танцуйте, подруги, танцуйте, друзья, пока мы в Еласах, скучать нам нельзя. Еласы, родные Еласы.